Loon do la, Isa ka sanaa do la ka be mowu ma, moolu lanin ayi jere kaniya térémbaaya la ka jua dowu ma. A ko, a kela ce fila le le, moolu ka wa Ala deli ya lọ lọhọrọma bómbaa la. Kelen te dina kundi le le, a to kelen te nisọmminabọa le le. Dina kundi k'i lọ a ta fan, ka tu Ala deli la ko, Ala, ne barika bọla i ñe, kamasoro ne te iyo mohọ dowu mu ye jalọnya ke la. Ani ka bingani ke, ani ka koju gbereu ke. Ne do ke ni te iyo nisọmminabọa me. Ne sun dona siñe fula le lọọkun kelen kọrọ. Ani ne jaa bọla n zoro fen be lọ. Wa nisọmminabọa ka tu joro jan nọ. A ma ke hali ka ña lajere san ma. A ka tu a sisi magbasi la jusumakasi lọ, a ko, Ala, hina na, ne me jurumutọ le. Isa bani sanahun la la, a ko, n'a fo ayi ñe, nisọmminabọa ka wa a lu ma, Ala na jafa la a ma. Wa wo ñon ji ma ke dina kundi ñe. Kamasoro mo o mo b'a jere buñe la, wo ti daraya majito le. Wa mo o mo ka a famaji, Ala keto wo ti korota la le. Min de lo Isa n'a fo la ko Ala na jafa la nisọmminabọa wo ma, wa a ma jafa dina kundi wo ma? Jalasa ile moo le me a jere lọ buñe la, ba y'i famaji la Ala ñe? Talku me hakili min de di la moo ma, ka be Isa ya ko ma? Talku me hakili min de di la moo ma, ka be moo tamaña ma Ala ñakọrọ?